Пайхаммарыбыз алайгьиссаламны Хадижатны алмакъны баяны. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Расулну атасыны абурлу къызардашы Атикат деп бар эди, бу ерде сёзню башы. Бир гюн гелип Атикат Абу Талип ягъына, кёп заман сёйледилер шол Расулну гьакъында. Расулгъа болмакъ учун 25 йыл тамам, къатын алмакъдан эди арагъа тюшген калам. Берме мал ёкълугъундан бир себеп излеп огъар, Хадижат булан сёйлеп къарайыкъ, деди булар. Кирваны бара буса Шамгъа заманы етип, алсын ол Расулну да янчыгъа гьисап этип. Гьар не гьакъ берсе огъар, пуч этмей бирисин де, уьй этейик Расулну гёзюбюз тирисинде. Хадижат да тул болуп уллу табундан къалгъан, малы кёп, иши камил, 40 яшар къатын болгъан. Алъякъда бир тюш гёрюп Хадижат оьзю мекен, шавла берген гюн гелип уьюне тюшген экен. Бир алим къардашына сорама баргъан заман, къутлап ол Хадижатгъа сююнчюн этди баян. Ахыр пайхаммар гелме ювукъ, деди, заманы, аввал алгъан къатыны сен болажакъсан аны. Бу сёзден сонг Хадижат тюрлю фикругъа гетип, къарап тергей бола эди гьар кимни гьисап этип. Расулну гьар ягъындан кёп гёз юрютюп гьалына, бу болмагъа ярай деп геледи хыялына. Гьар не заман Расулну гёрдю буса Хадижат, бир тюрлю сююнч гелип бола эди гёнгю рагьат. Кёп ишталы буса да гёре турмагъа аман, ашыкълыгъын яшырып сакълады узакъ заман. Шол Абу Талип гелип сёйлеген сонг талабын, кёп сююнюп Хадижат арив берди жавабын. Оьзгелерден мен, деди, аны яхшы гёрюрмен, сёйлейген гьакъыбызны артыкъ этип берирмен. Майсарат деген къулун чакъырып сонг Хадижат, бек буварып Расулну этди огъар аманат. Ёлда бир гюн къапила иссиликден къыйналып, бир терекни тюбюнде токътагъан эди талып. Шол терекни салкъынын уллулар аввал тутуп, Расулну гюнге къаршы къалдырдылар унутуп. Шол сагьат гёре туруп олтургъанланы гёзю, Расул бар ерге багъып айланды салкъын оьзю. Бусра шагьаргъа ерли къапила юрюп анда, токътадылар бу къавум тышгъары бир майданда. Нистура деген кешиш килисасындан багъып къараса, ёлда булар геле болгъанлар агъып. Уьстлеринде бир булут бар эди бирче юрюп, мунда бир гьикмат барын англады мугькам гёрюп. Аны учун бу къавумну чакъырды къонакъ этме, ёл излей амал буса, шол бир гьикматгъа етме. Бу къавум уьйге гирип олтурдулар тёрюнде, амма шол гесек булут къалып тура еринде. Анда къалгъан бармы деп булагъа кешиш сорап, къалды бир яш, дедилер, матагьыбызгъа къарап. Ёл этип кешиш оьзю гелтирди аны аян, шол булут бу яш учун болмагъын билди баян. Ахтарды гёрме сююп пайхаммарлыкъны нюрюн, шагьатлыкъ этди гёрюп аркъасында мюрюн. Деди: «Будур Кисраны тахын-тажын бузагъан, гючлю Къайсар пачаны аскеринден озагъан». «Ахыр пайхаммар бу», — деп сыйлады яхшы гёрюп, кёп уллу гьюрмет булан ёлгъа да салды юрюп. Пайдалы сатыв этип, алып хайырлы мал да, Маккагъа къайтды булар шат болуп арив гьалда. Хадижат къалкъысындан къараса, булар етип, эки малайик гёрдю Расулгъа салкъын этип. Майсаратгъа да сорап етишген сонг янына, Расулну болгъан ишин тынглады баянына. Гьар гёрген аламатын айтгъан сонг Майсаратгъа, пайхаммар болажагъын англады гьакъыкъатда. Энди оьз напсын огъар айтмакъны къастын этип, себеп излей тура эди гьар заман ойгъа гетип. Бир нече гюнлер гетип, къараса, Расул оьзю къапудан геле гирип, уяла туруп юзю. Янгыз уьйге де алып, сорагъан сонг гелмагъын, «Берсенг деп гелдим», — деди, Шамгъа бармакъны гьагъын. «Нетежакъсыз огъар?» — деп сёйлеген сонг Хадижат, ялгъан айтма болмады, этмеген эди адат. «Къатын алма сюелер магъа», — деп этди калам. Хадижат сёзюн айтма онглу ер тапды тамам. «Сагъа бир яхшы къатын мен табайым», — деди ол. «Ким болур экен ол?» — деп соравун этди Расул. Хадижат деди огъар: «Ол къатынны эдеби кёпдюр, амма табулмас бирден башгъа айыбы. Тул къатын болмагъы бар, шол айыбы яраса, олай къатын табулмас, гьар бир ягъын сораса». Расул да уьйге къайтып, гёргенде къардашларын, ачыкъ этди олагъа Хадижатны хабарын. Атикат эшитгенде, ачувланып бу затгъа, «Мысгъыллаймы бизин?» — деп барды ол Хадижатгъа. Сёйледи: «Сен бай болуп, биз ярлы болмакъ учун, нечик гёрдюнг сен бизин, тюгюлбюз олай табун». Хадижат жавап берип сёйледи Атикатгъа: «Масхара сёз де тюгюл, ёрама башгъа затгъа. Мен огъар айтагъаным оьз напсым эди аян. Алсагъыз, гележакъман, билигиз», — деди баян. Сонг Расулну табуну адатда бар кюй этип, шатлыкъ булан экисин жутладылар уьй этип. Мунча гючлю бай къатын ярлыгъа бармагъына халкъ сёйлеп эшитилди буланы къулагъына. Хадижат сонг бар малын Расулгъа берип оьзюн, ярлы аны бай этип, гесди ол халкъны сёзюн. Расулну гьар къылыгъы арив де болуп оьзю, инамлы, хыянатсыз, герти геледи сёзю. Шолай болмакъ саялы Макканы халкъы огъар бары бирден ярашып, Амин деп ат къойдулар. 35 йыл болгъан сонг Расулгъа, къурайшлер Байтуллагьны янгыдан тикмеге сююп ишлер. Гьажарул Асвад деген ташны элтип ерине, гьар табун салма сююп, къоймадылар бирине. Бирисини сёзюне бири сюймей къарама, башгъа бир гиши де ёкъ маслагьатын сорама. Акъыллы бир нечелер питне ёлун бегитип, Расулну тургъуздулар бу ишде гьаким этип. Гьар не маслагьат этсе, рази де болду булар. Расул абасын яйып, ташны салды сонг огъар. Гьар тухумдан бир гиши гелсин деп ол янына, дёрт де ягъындан тутуп элтдилер маканына. Расулгъа вагью гелмек Хадижатны уьюнде башлагъан эди аввал, эсгерейик кююнде. Гьира деген тав болуп Маккагъа ювукъ ёлда, шол тавгъа заман-заман бара болду Расул да. Ибадат эди къасты шол тавну анагъында, бир гюн гелип Жабрайыл загьир болду ягъында. Охуду къаршы огъар Икъра деген суратны, Расул да мундан аввал гёрмеген олай затны. Тартынып андан Расул гелди къайтып уьюне, къоркъгъаны загьир эди ким къараса кююне. Хадижат гьалын сорап алды тез къучагъына, шайтан ишиму экен деп къарады гьар ягъына. Шайтанму, малайикму билмеге герек эди, мунда да гёрсенг аны, магъа да билдир, деди. Бир аздан Расул огъар гелди деп этди хабар. Хадижат башын ачып: «Гетдиму?» — деди огъар. Башынг ачылгъан сагьат гетди дегенни Расул, Гьакъдан гелген малайик болмакълыгъын билди ол. اللهم صل وسلم وبارك عليه.